آئی جاؤ جی ساڑے نال، اج تساں چیک کرانا جی بن سپیلاں۔ اج اساں جانا جی بن سپیلاں، راہ ایہی جانا؟ ادھر جاسی ہے، اساں غلط آئی گئے ہاں۔ اے لما پئی جانا۔ ہاں، اساں ہی ویسے بھی شوق ہے جی چڑھائیاں چڑھنے آنے، تے چڑھائیاں بڑیاں ہی ہیں۔ تے ایسا ہے کہ اساں چڑھائیاں وچ اساں علاقہ دسی ہے سارا۔ اساں نظر آیا پار کھوہ، اتھا کھوہ بڑے، میں اسی آخاں اگر کھوہ والا محلہ تے غلط نہ ہوسی۔ بن سپیلاں گورنمنٹ بوائز ہائی سکول رٹہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ کافی دیہاڑیاں سو تساں چیک کرانے پئے ہاں جی رٹہ، تا رٹے نے سارے علاقے ہوئی گئے سن، بچی گیا سی ہے بن سپیلاں۔ تا اج اساں تساں چیک کراساں ویڈیو بن سپیلاں نی۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، او ہے جناب ماڈل پبلک سکول، اس نے سامنے کھڑے ہاں۔ تا اس جگہ ہی آخنے آرا، تا آرے سو اج اساں اپنی ویڈیو شروع کرساں۔ تا راستے چ جیہڑے گراں محلے اساں تساں چیک کراساں۔ راستے وچ آخنے اچھنے موڑا ڈبیاری، موڑا گیلی اور بن سپیلاں۔ تا اج ساڑے نال جڑے رہے، کیڑے نے اج نی ویڈیو تساں ہی لگسی ہے بڑی ہی سوہنی۔ تا آئی جاؤ اج تساں ہی چیک کرانے ہاں جی بن سپیلاں۔ اتھے ہی اساں کول ساری عوام وی کھلتی وی ہے، اے آخنے اج کتھے جلے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اج اساں جانا جی بن سپیلاں، راہ ایہی جانا؟ ادھر جاسی ہے، اساں غلط آئی گئے ہاں۔ اے لما پئی جانا۔ ہاں، اساں ہی ویسے بھی شوق ہے جی چڑھائیاں چڑھنے آنے، تے چڑھائیاں بڑیاں ہی ہیں۔ تے ایسا ہے کہ اساں چڑھائیاں وچ اساں علاقہ دسی ہے سارا۔ آئی جاؤ جی ساڑے نال، اج تساں چیک کرانا جی بن سپیلاں۔ سفر ہوئی گیا شروع، تے راستے اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، او ہے ڈبیاری اور گیلی محلے نا جیہڑا ہے نا بارڈر اسی آخی سکنے ہاں۔ محلہ ڈبیاری ختم ہوئی گیا، اتھوں تساں چیک کری رہے، تے اس ویلے ہن جیہڑا شروع سی او محلہ سی ہے جی گیلی آلا۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں سادے دور وچ۔ تے سادے دور وچ لوک اتھا بوکا شوکا سٹی نا تے پانی کڈنے ہونے سن۔ اس ویلے اساں جیہڑا موجود ہاں، اساں تکی سکنے ہاں سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے اک دربار۔ دربار نے تو اساں اندر کونی گئے، کیونکہ اساں اس ویلے جیہڑے موجود ہاں، او مین روڈ پر موجود ہاں۔ باقی تساں کی اتھا نال ہی نظر اچھنا ہوسی ہے، چھوٹا سا قبرستان ہے۔ اللہ تعالیٰ سو دعا ہے کہ اس قبرستان چ جتنے بھی مدفون ہے، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور جنت چ اعلیٰ سو اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ باقی اساں دیسی ماحول تکی، اس نے نال ہی اساں اگر تکو ہے، تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے مٹکا بھی۔ ظاہر ہے کھوہ نال ہویا تے مٹکا پھر نال نہ ہویا، او کسا ہوئی سکنا؟ اتھا پانی کڈی نا تے اس مٹکے نے اندر سٹیا جانا، تے کوئی اگر عوام اچھا ہے تے او اتھوں پانی پی کے نہ، کیونکہ مین روڈ ہے، تے مین روڈاں پر تساں پتہ ہے اس طرح نے سسٹم لگے ہونے۔ تے باقی اساں اپنا سفر دوبارہ شروع کرنے ہاں۔ جی ماڑے دوستو، ساڑا سفر جاری ہے بن سپیلاں آلی سائیڈ۔ اس ویلے جیہڑا محلہ تکیا جی، او سی ہے موڑا گیلی۔ تے اے تساں چیک کیتا، اے گھر تساں اپنے چیک کیتے تے یقیناً تساں اس کی انجوائے کیتا ہوسی۔ تے باقی ساڑا جیہڑا سفر ہے نا، او بن سپیلاں نی طرف جاری ہے۔ تے اس ویلے اساں راستے چ موجود ہاں، اسی بن سپیلاں نا بارڈر آخی سکنے، اتھوں ہن ہوئی گیا جی بن سپیلاں شروع۔ تے باقی اساں نظر آیا پار کھوہ، اتھا کھوہ بڑے، میں اسی آخنا کہ کھوہ والا محلہ تے غلط نہ ہوسی۔ بن سپیلاں نا وزٹ چیک کری رہے، تے ساڑے نال اتھا ہی چاچا جی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ عبدالکریم۔ عبدالکریم، اتھا نے مقامی ہو؟ جی ہاں۔ تے اے باہو کہ بن سپیلاں نا علاقہ کتھوں شروع ہونا تے کتھا ختم ہونا؟ یہ جی موسٹلی جیہڑے گھر ہیں نا، جیہڑے اس سڑکوں اپر، سکول ہے جیہڑا، تے جیہڑے ہے ساڑے پچھے تھوڑے گھر، انہاں بن سپیلاں آخنے۔ ٹھیک۔ باقی اس دی بن اک ڈھوک لاسی۔ پار جیہڑا نا ڈھوک میرا ہے۔ ٹھیک۔ جیہڑی او سڑک دوئی سڑک جیہڑی ڈبیاری دی جی۔ جی۔ تے مڑی اے سڑکاں دو پھر گئیاں۔ اے ادھر جیہڑا نا او پار میرا۔ ٹھیک۔ تے کتنے گھر ہوسن بن سپیلاں؟ بالکل ادھر اس تے بند سارے۔ باہر گئے؟ تو باہر گئے۔ تقریباً 10-12 گھر ہوسن۔ 10-12۔ بن سپیلاں نے۔ علاقہ ٹھیک ہے، مطلب تگڑا ہے، پر ہے کہ مکان جیہڑے کھلے مکان ہیں۔ کوئی نہیں، ہن بندے بھی کوئی نہیں۔ صحیح۔ تے بن سپیلاں ناں کسا پیا ہے؟ یہ کوئی مطلب ہے کہ اتھا کوئی ریپ، یہ چیز ہے نا، پہلے اساں اتھا کوئی سٹے کیتا۔ ٹھیک۔ پرانے زمانے چ صدرہ لوک اتھے جانے رہنے تے نہیں۔ تے اپنا ادھر انہاں پھر اتھا تے پھر انہاں ادھر مکان شان، ساڑی جڑ برادری نے آخیا کہ ادھر مکان بنائی گھنو۔ انہاں جگہ تے بیٹھی تے پوچھنا ہی کون سا۔ تے پھر انہاں مکان ادھر بنائی گلے۔ تے ناں انہاں بن پئی گیا، بن سپیلاں۔ ہن جیسا کہ پہلے بتایا گیا سی کہ 12 گھر، 12 گھر تے ہاں، بننا شروع توں ہی یا؟ ہاں، پہلے تو بدھنے گئے نا جی، پہلے دو ہونے، دو ترے تے پھر ہن اگے بابا صاحب نے پنج پتر تے انہاں نے پوترے دوترے، یہ سارے ہن بکو بک گھر بنان دے منہ کرے نے۔ ٹھیک۔ مگر ہن تے او سارے انگلینڈ ہی ہے۔ سارے مطلب گھر بند ہی ہے؟ بند ہی ہے، کوئی ہی گھر اتھا ویہ دن تو کوئی نہیں۔ صحیح۔ باقی اس نے ارد گرد علاقے کہڑے ہونے بن سپیلاں نے؟ او پار میرا تے اے ڈھوک لاسی نیچے ہے جیہڑے، ٹھیک۔ جانے۔ تے باقی ہور کوئی رٹے نے کوئی چیز وغیرہ نہیں کھانے دھیان دے؟ رٹے نہیں، اتنی لمی ساڑی اتنی کدے معلومات بھی نہیں کیتی، وڈیاں کولوں پچھیا بھی نہیں کدے، آ کلوانے جو تھا، مگر تساں اتھے ہی رہنے یا باہر اتھے جانا؟ نہ، میں انگلینڈ جانا، مطلب ہے کہ میں نکا ہی گیا ساڑھے 13-14 سالاں نا تھا۔ او زیادہ ادھر ہی رہنے سے، ہن ہی زیادہ ادھر رہنا۔ کتنا ٹائم ہو گیا تساں اتھے آیاں؟ میں سن 17 سے گئی تو زیادہ تر اتھے رہنا، مطلب جانا مہینہ دو چار جے کہ پھر مڑی آنا۔ تساں جا مکان لیا 2017 چ شروع کیتا کہ پہلوں کی بنتا ہے؟ نہ، نہ، یہ 16، 17 ہی شروع کیتا۔ کافی انہاں نا مکان دیکھیا جی، کافی جیہڑا نا مین روڈا انہاں تو کھچنا اک بار اپنی طرف۔ نہ، کوئی نہیں، اساں بھی کئی لوک آخنے ماشاءاللہ، بہت خوبصورت۔ پیسے ہی ایسے ٹائلاں نہیں بن رہیاں، میں کہا ٹھیک ہے، کوئی نہیں، اساں پہلے بھی سے ویسے جیہڑا نا کلر دوروں زیادہ کھچنا اپنی طرف۔ چلو، کوئی نہیں، اساں نکا ماڑا ہونا، رنگ چٹا لوائی لو، ٹھیک ہی ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ جی، تساں اپنا مہربانی جی۔ بیٹھے گپاں ماراں، ہن تھوڑی دیر بعد ہن روٹی نا ٹائم آئی گیا۔ بس، بہت مہربانی جی، تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا۔ باقی جلو جی، تساں چیک کرو، بن سپیلاں جا علاقہ باقی رہی گیا، او چیک کرو۔ بن سپیلاں سو وزٹ چیک کری رہے سو، تو بن سپیلاں آئے ہوئے تو سکول نہ اساں دساں، گورنمنٹ بوائز ہائی سکول رٹہ۔ اے بہت ہی بڑا سکول ہے، دسویں تک سکول ہے۔ اس سکول وچ ساڑے جتنے بھرا ہے، انہاں اس سکول وچ ضرور پڑھیا ہوسی ہے۔ تو چیک کرو جی تساں سکول، اس نی بلڈنگ کافی بڑی ہے، اس نا جا صحن بھی ہے، او بھی کافی بڑا ہے۔ تساں اس نے صحن وچ اگر بوٹے چیک کرو تو میں ہاں اس نے صحن وچ قیمتی سو قیمتی بوٹے لگے، بیک سائیڈ بھی تساں کی نظر اچھنے، اس نے برانڈے وچ بھی کافی انہاں پودے وغیرہ لگائے، سجاوٹ کیتی ہے۔ ظاہر ہے جی، اصل جیہڑا ہونا ہے نا ماحول، اتھے ہی بننا ہے۔ تکنے آلا بھی جیہڑا ہے نا کھچیا ہویا اچھنا ہے، ذرا ماحول ہی جیہڑا ہونا ہے نا، او اپنی طرف لوکاں کی کھچنا ہے۔ تے باقی اس ویلے اساں جیسا کہ باہیا کہ برانڈے چ اساں موجود ہاں، تے تساں چیک کرو کہ اے کمرہ جیہڑا ہے نا، اے صدر معلم ہوراں نا ہے۔ تے باقی اے تساں بورڈ وغیرہ چیک کری سکنے ہو، اتھا بھی بورڈ لگا، اتھا بھی لگا۔ اے بورڈ جیہڑے نا لوکاں جیہڑے عطیہ شطیہ دتے، اے او ہے۔ تے باقی نا جیہڑے جیہڑے لوکاں دتا انہاں نے ناں لکھے، تے باقی انہاں جیہڑی رقم دتی ہے، او اگے اس نے او لکھیا۔ تے باقی اتھے اگے جاؤ تے باقی بھی کمرے ہے، کلرکاں نا کمرہ ہے، سٹاف روم ہے، تے باقی جیہڑیاں کلاساں ہیاں، تے باقی اس اگر بلڈنگ چیک کرو تو میں نا بہت ہی پرانی ہے، تو پرانی بلڈنگ تساں پتہ ہی انہاں نی حالت کیا ہونی ہے، پر اے جو میں بلڈنگ تکی ہے، اس نی اک حالت جیہڑی ہے کافی بہتر ہے، خراب نہیں ہے۔ اس نے نال اس نا کلر تساں تکو ہے، تے کلر جیہڑا نا انہاں نے چوائس کیتا نا، بہت ہی خوبصورت چوائس کیتا ہے، وائٹ اور ریڈ کلر جیہڑا نا مکس کیتا ہے، تو اس نا جا مکسچر بنتا ہے نا، تو بہت ہی پیارا لگی ہے۔ تو باقی ہن اساں جلنے ہاں، تے باقی جا بن سپیلاں نا علاقہ رہی گیا، او تساں کی چیک کرانے۔ جی ماڑے دوستو، اج نا علاقہ تساں چیک کیتا جی، بن سپیلاں، تے اج نی فوٹیج تساں لگی ہوسی ہے بڑی سوہنی۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، او ہے مین روڈ پر موجود ہاں۔ جیسا کہ تساں تکو گڈی گئی ہے، اے مین روڈ تساں تو پتہ ہے زیادہ جیہڑی ٹریفک ہونی ہے۔ باقی اتھے اگر پھرو تو تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی بن سپیلاں نا علاقہ، تے اے فرنٹ سائیڈ سی۔ باقی جیہڑی تساں پہلے فوٹیج چیک کیتی سی، او سی ہے بیک سائیڈ۔ اگر اتھے ادھر پھرو تو تساں علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی گیلیاں نا محلہ یا گیلیاں نا موڑا۔ تے اے مین روڈ پر سی ہے واقع، سامنے سائیڈ ہے اتنی۔ تے باقی اج نی فوٹیج جیہڑی لگی ہوسی ہے بڑی سوہنی، تے تساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھنی تا حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔